ก็ขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายที่เข้ามาฟังในคลิปนี้ มื้อนี้อาตมาก็มีเรื่องราวต่างๆ มาเว้าสู่ญาติโยมฟังเป็นคติเตือนใจ ก็คือเว้าเรื่องผี โอ้ย เป็นพระเป็นเจ้าจั่งใด๋มาหาเว้าเรื่องผี มาเว้าให้โยมฟัง ผู้บางคนก็สิว่าเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่คนสิเชื่อ บ่เชื่อก็บ่เป็นหยัง ให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เสียงอาตมาก็สิบ่ชัดจักหน่อยอยู่โยม เพราะว่าแข้วหน้าอาตมานี่ไปหลายแล้ว มันบ่คือสมัยแต่กี้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ เนาะ ผีนี่มีอยู่สองชนิดเด้อโยมเด้อ มันมีผีดีกับผีชั่ว ผีดีนี่คอยปกปักรักษาเฮา บ่ว่าสิเป็นสมบัติพัสถานต่างๆ เฮ็ดให้เฮาอยู่เย็นเป็นสุข เฮ็ดให้ครอบครัวเฮามีแต่ความเจริญเจริญ ด้วยทรัพย์สินเงินทอง มีแต่แนวดีๆ เข้ามาในบ้าน อาจสิเป็นเจ้าป่าเจ้าเขา ผีปู่ผีย่า หรือว่าผีบ้านผีเฮือน ผีพวกนี้นี่ปกป้องรักษาเฮา แต่ว่าผีประเภทที่สองก็คือผีชั่ว ผีพวกนี้นี่ มักสิทำลายชีวิตของเฮา ให้ชีวิตเฮาวิบัติ ให้ชีวิตเฮาบ่มีความเจริญ เฮ็ดให้ครอบครัวเฮาบ้านแตกสาแหรกขาด ทรัพย์สินมีหลายปานใดก็บ่ยัง ผีชั่วนี่จำแนกอีกประมาณห้าข้อเด้อโยมเด้อ ผีประเภทที่หนึ่ง ผีมักดื่มสุรากับเล่นยาเสพติด แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนี่ยบ่เฮ็ดหยัง กินตั้งแต่เหล้า เล่นตั้งแต่ยา แล้วทรัพย์สินเงินทองมันสิยังติ ฉิบหายวายวอดเบิด ถ้าคนยังติดกับสิ่งนี้ ผีตัวที่สอง ผีมักเที่ยว บ่สนว่ากลางค่ำกลางคืน เที่ยวไปเบิ่งมหรสพ เที่ยวไปเบิ่งแนวมันยนตาเจ้าของ โดยบ่คิดพ้อความปลอดภัยของลูกของเมียอยู่บ้าน มีแต่สังสรรค์อย่างเดียว เงินคำกำแก้วก็เบิดไปกับจุดนี้ บางเทื่อก็มีฮอดเรื่องชู้สาว เฮ็ดให้บ้านแตกสาแหรกขาด สร้างปมด้อยให้แก่ลูกเจ้าของ ผีตัวที่สาม ผีมักคลุกคลีกับคนชั่ว ถ้าผีตัวนี้ ถ้าไปคลุกคลีกับคนพาลแล้ว คนชั่วแล้ว มันบ่มีเฮ็ดสิ่งดีดอกโยม มักสิเฮ็ดแต่เรื่องชั่วๆ อาจสิไปปล้นเขา ไปจี้เขา ขโมยของเขา ไปหาฆ่าคนตาย ผลสุดท้าย ผีพวกหมู่นี้นี่ สิไปอยู่ในคุก ไปอยู่ในตะราง สร้างความทุกข์ความยากให้แก่เมียกับลูก ครอบครัวแทนที่สิเดินไปข้างหน้า แต่ว่ากลับมีแต่ถอยหลัง มันก็บ่เจริญ ผีประเภทที่สี่ ผีการพนัน มักเล่นไฮโล มักเล่นไพ่ มักเล่นถั่วโป การพนันทุกชนิด ที่เอาเงินไปเดิมพัน คนที่ติดการพนัน ชีวิตมีแต่ฉิบหาย เงินคำกำแก้วก็บ่ยัง ผีตัวที่ห้า ผีสุดท้าย ก็คือผีขี้คร้าน แต่ละมื้อแต่ละเว็นบ่เฮ็ดหยัง มีแต่กินกับนอน แล้วสิหาความเจริญมาแต่ไส การงานก็บ่เฮ็ด